जय सरना। धर्मेसिन सारना और चाला आयोन सारना। मंच, आदिवासी सत प्राकृति सरना धर्म प्रार्थना सभा की आयोजन 12/9/2023 नू चचकोपी पद्दा, थाना बेड़ो राँची नू मना लक्की रई। निमन होरमन ती अर्जी ननदन कि जरूर से जरूर नीम होरमर बरना की कोशिश नना। चचकोपी पद्दा नू सत मार्गदर्शक के संगे संगे पुष्पा धर्म आयो, आध्या सुखु उराँव, धर्म बहिन मुख्य अतिथि की रूप नू किरण उराँव बरआ लक्की रई और उपवास जो तोड़ा लगी अदिगी बिरसी उराँव और गजनीन ती सावित्री उराँव और वक्ता के रूप नू बहुत ही अच्छा वक्ता चिऊ प्रेमचंद उराँव और हापामुनी ती पिंकी उराँव और सामाजिक और धार्मिक अगुवा रामजी उराँव बरआ लक्का रअनर। और पद्दन्ता ई जो प्रार्थना सभान जो आयोजन नना लक्कनर, पहान, नूरी पहान बाबस की अगुवाई नू मना लक्की रई और संगे चिऊ में से नम्है पूनम उराँव, पुजार बाबा और और भी भाई बहिन के माध्यम से मना लक्की रई। तो याद जरूर ननके और 12/9/2023 के बरना की कोशिश ननके। नम्हा समाजन, नम्हा खोड़हन आध्यात्मिक कमआ गे संगे चिके। ईद पैरी 9 बजे ती शुरू मनो कालो, पुतना 6 बजे गुटी मनो। तो और उंगोन बादन नीम जरूर से जरूर होरमर ख़द्द ख़र्रर मिलरअर की परिवार बरके और अपन अपन भजन मंडली गुठिन हूँ लेके बरके। जय सरना।